Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee raan ni tɛthä lɔaac. Ko ca cäŋ 25 kä pay 12, ca jɛ cop kä mal. Ɛn lɛr ban liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ dap Yecu Kritho rɛy cieŋ Nuääri kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn rɛy lɛr kɛnɛ mɛ banɛ ruac kɛ tɛth lɔaac jɛn da̱a̱n ɛn ci lɔc na tɛth kɛ jɛ ko cikɛ cäŋ 25 ci kɛnɛ cop. Kiɛ ci kɛn dap Yecu Kritho ci kɛnɛ la̱t agɔaa rɛy wec Nuääri kiɛ ro̱l Nuääri cu mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Kɛ kɔrɛ banɛ ruac kɛ mɛn lot Christmas jɛ, beni kiɛ luɔt ŋukä, la̱t kɛ jɛ kɛ jɛ mɔ kiɛ duɔ̱ɔ̱pɛdiɛn, ca jɛ la̱th thi̱n ɔ ɛn mɛn lot Christmas, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi te kɛɛl kɛ jɛn video mɛ cu mɛn thuɔ̱kdɛ banɛ li̱ep thi̱n ɛmɛth. Min go̱rɛ dee la̱th rɛy cärädun kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ, dee subscribe kiɛ dee jɛ nyuak bä kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛri dee kɛn kulɛ mal a cup gua̱thni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Go̱r kɔn in ɣöö dee kɔn nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn, kä dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl bä kɛ Nuɔr Online TV. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi ruac ɛmɛ bi jɛ liŋ, kä bi jɛ thuk kɛɛliw, kɛ banɛ duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n in lot Christmas, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Banɛ cu rɛy ruac ɛ da̱a̱n banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Thur nɛmɛ ɛ thur tɛthä lɔaac rɛy wec kɛmɛ, gua̱a̱th in da̱a̱n in ti Nuäärä thi̱n, kɛ ŋa̱riɛn kiɛ kɛ cuɔ̱ŋdiɛn kɛɛl kɛ Yecu Kritho kiɛ kɛ ti̱emdiɛn kɛ Yecu Kritho, ko ca jɛ dap kɛ cäŋ jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan kiɛ wi̱cdɛ dhieec kɛ wädär, dee lar ni ɣöö cäŋ 25 kɛ wädär kiɛ kɛ thaw wäl rɛw. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛŋu mi lot Christmas ɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ ni wen, ca Yecu Kritho ca jɛ dap thia̱a̱ŋ kɛ cäŋ 25. Ci lɔc nɛɛni ti ŋuan cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ rɛy ro̱l Nuääri kɛɛliw cu mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn, ce̱tkɛ min nɛn jiɛn ɛmɔ. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ i̱ diaal ko ba cäŋ ɛmɛ ba jɛ cop, ko ɛn cäŋ ɛmɛ ɛ cäŋ mi man i̱ diaal. Dee lar ben ɣöö jɛn ɛ cäŋ mi thieek kɛ riɛk runkä kiɛ kɛ wä nath kä ruɔ̱n ɛ jɛn di̱t, mi la ruɔ̱n ki̱n da̱a̱r wi̱cdɛ 25, 24, sorry. Cäŋ kä 24, la cäŋ 24, ɛ wä kä cäŋ kä 25 kä pay 12. Runi diaal ɛ cäŋ mi la nɛy ti ŋuan rɛy Nuääri kiɛ rɛy ro̱l Nuääri cu mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn, la lɔcdiɛn la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ, ko jɛn ɛ cäŋ matdä Christian ni diaal, guäthnikiɛn diaal tekɛ thi̱n. Cäŋ ni mɛn tëëkɛ naath bä ti ci cuŋ kɛɛl kɛ la̱t Christmas kä ŋotdɛ bä nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ri̱wdiɛn, la lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ mi ci Christmas cɛ ben, kä la ŋar mi la jɛ ŋar kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ ɣöö Christmas ɛŋu lotdɛ mɔ, kiɛ ɛŋu mi cuŋ Christmas kɛ jɛ, banɛ jɛ lat kɛɛl kiɛ banɛ jɛ liŋ. Ɛn jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ni ɣöö ji̱n deri car bä deri jɛ kueŋ piny, ɛn ɛmɛ kɛ ruaacni ti cä jek gua̱n tin kɔn ɛn cakɛ la̱th thi̱n, cɛ kulɛ la̱th gua̱a̱th kɛɛl kä cɛ kɛ jakä jaat ti cek cek banɛ kɛ cu liŋ kɛɛl. Ɛn Christmas cɛ ti rɛy Baibol ɛ, thilɛ ciök mi ca jɛ gɔ̱r thi̱n rɛy Baibol kä ɛn ɣöö dee jɛ la̱t duŋni ɣöö ŋot ɛ tɛth lɔc naath. Gua̱a̱th ɛn bi Christmas thi̱n, ɛn Christmas ɛ mat kuthni kɛnɛ mat ta̱a̱ ciëŋni döri. Ŋot kɛn Christianity ni ben. Gua̱a̱th ëëdan ɛ ŋotdɛ ka̱n Yecu ka̱n ni dap kiɛ ka̱n thilɛ mi ca ni ŋa̱c kɛ kui̱ Christianity, ca la do̱r ti Christmas tëë thi̱n. Kuɔlɛ ti thi̱n i̱di kiɛ ŋu mi tuɔɔk kä ba Christmas ba jɛ la̱t kiɛ ŋu mi mat jɛ thi̱n ɛn täämɛ ɛ Christianity ni kiɛ Christian ni tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Yecu Kritho, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ duɔ̱ɔ̱pɛdiɛn ca jɛ la̱th thi̱n ɔ kiɛ ca jɛ la̱th kä ŋu kiɛ ŋu mi ca jɛ mat kɛ jɛ kɛɛl banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Luɔt Christmas kä kɛn tin piny gua̱a̱th ɛmɛ banɛ kɛ cu liŋ kɛɛl. Ca la do̱n ɛnɛ kɛ cäŋ kä 23 kä pay 12, cual kɛ jɛ i̱ solstice. Ɛ nath in kɔn, kiɛ ciöt thok kuayni. Ɛn solstice ɛ cäŋ mi la pal kɛ ni tin cuali pagan. Pagan luri nɛy tin pal kɛ kuth gueyni, kä ci pal ni Jesus kiɛ cikɛ Christiani, ce̱tkɛ ji̱ Greek kɛnɛ Romani, kɛn cualkɛ kɛ pagani, kɛ ɣöö kɛn pal kɛn kuth gueyni ce̱tkɛ wal kɛnɛ kulaŋni tin ca ro̱diɛn lot kɛ ɣöö dee kɛ pal. Nɔmɔ ca jɛ lat inɔ. Mɛ nyuuth ɣöö mɛ nhiam cäŋ 23 kä pay 12, ɛ jɛn cäŋ Christmas kɛ mi cuali solstice. Ɛn solstice ɛ thok kuayni. Kɛn i̱ tin kɔn ɛn pal kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ, ɛ wa kɛn kɛ nath ɛn kɔn ɛ pal kɛ kuth gueyni kiɛ kuth cɛytan ca jɛ lat inɔnɔ. Ɛn cäŋ ɛmɔ la kɛn ɛ ŋar kɛ jɛ, kä la tuɔɔkɛ kɛ jɛ kɛ cäŋ 21 kä pay 12. Kä lat kɛn ɛn ɣöö ɛ jɛn cäŋ ɛn ciɛk ni jɛn, kä ɛ jɛn cäŋ la cäŋ rɔɔdɛ a ri̱t kɛ jɛ, ɛ lo̱ jɛn ɛ cäŋ ca̱ŋ, cuali solstice. Ɛn cäŋ ca̱ŋ ɛmɔ, ɛ wa jɛn la jɛ a ŋar kɛ, kä cɔl kɛn ɛ Christmas kɛ gua̱a̱th ëëdan. Cuali solstice, mi nyuuth ni ɣöö jɛn ɛ cäŋ mi la pal kɛ pagan kiɛ kɛ nath in kɔn tin pal kɛ kuth gueyni. Kuth gueyni mi lut kɔn ɛ ce̱tkɛ ji̱ wal. Ci ram mi lar ɛn ɣöö kiɛ nath lar jɛ ɣöö thilɛ kuoth. Kɛ nath in kɔn tin tekɛ kuth gueyni ti pal kɛn kɛ, ɛ kɛn nɛy ti tɔ̱ cual kɛ mɔ ɛn ɣöö i̱ pagan. Mi pali kuothdu, mi pali mɔ, ɛ ji̱n pagan. Jɛn cualɛ di, cualɛ solstice. Jɛn ɛ cäŋ pal kɛ mi la kɛn ɛ pal kɛ jɛ. Ci kɔn mi nhiam ci kɔn ɛ ŋa̱c rɛwdɛ. Kä Rom, kiɛ kɛ gua̱a̱th in da̱a̱n in, mëë ti Rom mëë tëë ruec. Kä kɛ ɛn Christmas ɛ cäŋ mi la ŋar kɛn kɛ jɛ. Kä cɔl kɛn ɛ nɛnɛ Saturnalia. Saturnalia la kɛn ɛ ŋar kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Kɛn lät kɛn ɛ kɛ nyuɔ̱thdiɛn kɛ kuoth mi cuali kuoth Satan, god Satan. Ala kuoth Satan ɛmɔ ci cɛytan. Cuali Satan. Satan jɛn ɛ kuoth mi la moc kɛ muc kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ, la jɛ moc kɛ muc ti ŋuan. La lɔcdɛ a jakä ja̱ tɛth kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ, ɛ ce̱tkɛ cäŋ mucni mi thop kɛ muc kɛ jɛ. Mi wi̱c kɔn Christmas ni ciaŋ gua̱thni diaal. La muc la ka thop kɛ kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Ɛ cäŋ mucni. La muc ɛ thopi bi ka̱m ram dan ɛ nhɔki. Kiɛ ɛ cäŋ mi la nɛy diaal rut ɛn rialikä kɛ ɣöö bi kɛn ji̱ thiekidiɛn bi kɛn kɛ moc kɛ muc, kiɛ bi kɛn kɛ moc kɛ ŋɔaani ti nhɔk lɔcdiɛn kɛ. Ɛn kuoth ɛmɔ cualɛ god Satan, kiɛ kuoth Satan. Ɛn kuoth Satan ɛmɔ jɛn la lɔcdɛ a jakä ja̱ tɛth kɛ mi ca jɛ moc kɛ muc. La kɛn ɛ pal kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kä Rom ca jɛ lat inɔnɔ. God Satan ɛ kuoth mi la moc kɛ muc tɛth ɛ luaac kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. La muc tɔ̱ la ka thop kɛ ɛ Rom kä jɛn ɛ cäŋ in cual kɛ ɛ Christmas, ɛ cäŋ Christmas kɛ. A mi bi kɔn kä diɔ̱ɔ̱kdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ, Christiani kɛnɛ da̱a̱p Jesus pay kɛ ben. Ɛn Christianity ca lat ɛn ɣöö ni walɛ ŋot kän Jesus ɛ ka̱n ni da̱a̱p. Kɛn Christiani la ŋar kɛn mi cuali Easter kiɛ Easter. Ɛn ŋar ɛmɔ cualɛ Easter. La lɔcdiɛn ɛ tɛth kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Ɛn Easter ɛmɔ, wala jɛ a ŋar kɛ kɛ kɔr run da̱ŋ ŋuan. Kä bikɛn ɛ ŋar kɛ cäŋ ɛ 25 kä pay 12. Ɛn Easter. Kä jɛn bä, ɛ cäŋ ɛ la kɛn kuthkiɛn ɛ pal kɛ jɛ, ɛn cäŋ ɛmɔ. Kä ɛn täämɛ ca jɛ ben mat kɛ ɣöö ba jɛ ŋar, kä ca mat kɛ ɣöö i̱ ɛ jɛn cäŋ ëë dap kɛ Jesus. Kä ca lat ɛn ɣöö thilɛ ram mi ŋäc cäŋ ëë dap kɛ Jesus kiɛ ka̱n gua̱r rɛy Baibol kä ɛn ɣöö Jesus kiɛ Yecu dap kɛ jɛ kɛ cäŋ ɛ 25 kiɛ cäŋ 24. Ka̱n gua̱r rɛy Baibol kä, thilɛ ram mi dee a lar bä ɛn ɣöö ca jɛ gɔ̱r rɛy Baibol kä. Kä nath in kɔn tin ci research ci kɛn ɛ lat kiɛ tin kɔn ca duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ca jɛ go̱r, cɛ kɛn ɛ lat ɛn ɣöö thilɛ ram mi ŋäc cäŋ ëë dap kɛ Yecu. Thilɛ ram mi cäŋ ëë ŋäc cäŋ ëë dan ëë dap kɛ Gat Kuɔth ni Jesus. Ɛn cäŋ ɛ 25. Cäŋ 25 ɛmɛ, ɛ cäŋ mi la ŋar kɛ, kɛ kui̱ solstice, ɛn can lat mɛndan. Ɛn solstice ci kɔn ɛ jek ɛn in, ɛ cäŋ mi la kɛn kuth, kiɛ kuth gueyn la kɛn ɛ pal, la kɛn a pal kɛ jɛ ɛn cäŋ ɛmɔ cuali solstice. Kɛ cäŋ 25, kɛ gua̱a̱th ëë wal. Ɛ cäŋ mi la pal kɛ kuth gueyni, kiɛ kuth kulaŋni, kiɛ jɔam. Kɛ jɛn cäŋ a la cäŋ ɛ keny kɛ jɛ, ca lat inɔnɔ. Ɛn cäŋ na la cäŋ keny kɛ jɛ, wa min la keny ɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛ wa ɛ jiɛɛndɛ kä jiɔm ko la wä kä mɛy. Kɛ kɔn ti kɔn kɛ jiɔm ti gɛr kɛ ro̱diɛn. Dee kɔn lar ti kɔn kɛ jiɔm, ti kɔn kɛ mɛy, ti kɔn kɛ ruel, ti kɔn kɛ tɔt. Bɛ nyɔk loc kä jiɔm bɛ wä kä mɛy. Ɛn cäŋ ɛ 25 ɛmɔ. Ko la cäŋ ɛ wa jɛn cäŋ ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ko la cäŋ mal a bä kiɛ bɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n, a bɛ cu mal ko̱o̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ pɛ̈th ko kɛ wädɛ kä mɛy. Ca la dɔ̱ cäŋ ɛmɔ la kɛn ŋar ɛmɔ la kɛn a ŋar. Kɛ jɛn cäŋ ɛdan ɛ cɔal kɛ solstice, mi la kɛn kuth ɛn, kuoth ɛdan ɛn pal kɛnɛ kiɛ kuth gueyn ɛn kɔn pal kɛn kɛ, bi kɛn pal kɛ jɛ ɛn cäŋ ɛmɔ. Kɛ jɛn cäŋ ala cäŋ a keny kɛ jɛ a gɔaa kɛ wädɛ kä mɛy mi nyuuth ni ɣöö a cäŋ an dap kɛ cäŋ ci mɔ a Yecu Kritho kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ dee ni gua̱c bä kɛ ruac ɛmɛ duŋ ni ɣöö ɛ research ni tin kɔn ca lat, ci ɛn gɔ̱r kɛ mɔ, duŋ ni ɣöö cakɛ gɔ̱r ni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ŋuandiɛn, ca la do̱ geri cäŋ ni kuth ni gueyni kɛnɛ cäŋ nath. Christmas ɛ mat cäri. Nɛn ti pal kɛ kuth gueyni kɛnɛ nɛy tin ŋa̱c kɛ ruac Kuɔth. Kɛ peliɛn kɛ naath kɛ ɣöö bi kɛn tekɛ mat kɛɛl. Kä matdiɛn ɛmɔ ba jɛ ŋar ɛ pagan kɛnɛ Christian. Pagan ci kɔn ɛ ŋa̱c mɛndan ɛn ɣöö kɛ naath in kɔn tin ci pal Yecu Kritho. Kɛ naath in kɔn in pal ni kuth gueyni. Ala matdiɛn gua̱a̱th kɛɛl kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ luɔt kiɛ bikɛ ro̱diɛn kulɛ mat kɛɛl. Ca lat ɣöö ci kɛn ɛ la̱th kä ŋu, ci kɛn ɛ la̱th kä Christmas. Ɛn ɛmɛ ɛ mi ca lat ni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ci kɔn bi la̱th ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kui̱ŋ piny ɛnɔnɔ. Mi nyuuth ni ɣöö ɛn Christmas ka̱n gɔ̱a̱r piny rɛy Bible kä i̱ jɛn cäŋ ëëdan ëë dap kɛ Yecu Kritho. Duŋ ni ɣöö ɛ mat cäri kɛnɛ diaal tëë kɔn, tëë ŋa̱c kɛ ŋɔak kiɛ nɛy diaal tëë kɔn tëë pɛl, kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi nɛy diaal bi kɛ lɔcdiɛn kula tɛth kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Kɛ cäŋ ɛ 25 ɛn ca kulɛ la̱th kɛ ɣöö ɛ jɛn cäŋ dap kɛ Yecu Kritho. Ɛn cäŋ ɛmɔni ca la do̱ cäŋ solstice. Ɛn solstice ɛmɛ ɛ wa cäŋ mi la pal kɛ kuth gueyni kiɛ kuth kulaŋni, ɛ naath in kɔn ti la ji̱ Rom kiɛ naath tëë wal. Kä jɛn bä ɛ wa pal kɛ jɛ kɛ cäŋ 25 ɛ lo̱ lat kɛn ɛ jɛn cäŋ dan la cäŋ a dap kɛ jɛ. Cäŋ ŋäc kɔn ɛ ala jiɔm, jiɔm ɛ kɛl. Ala jiɔm kɛ wädɛ ɛn täämɛ kä pay kɛl ɛ bi benɛ. A tuɔɔk kä pay kɛl wä kä pay rɛw wä kä pay diɔ̱k. Bi piny bɛ lith ɛlɔ̱ŋ kä wa jɛn cäŋ dan ɛn ca cäŋ ca jɛ dap kɛ jɛ. Ala dap kɛ jɛ kɛ jɛn pay 12 mɛ. Kɛ ɣöö pɛnɛ kä pay kɛl bi piny kɛɛliw bɛ ko̱o̱t ɛ wänɛ kä pay diɔ̱k. Ɛn cäŋ ɛmɔ ɛn ɛmɔ kɛɛliw ca lat ɔ ba ŋu ba cɔl i̱di ba cɔl ɛn ɣöö jɛn i̱ ɛmɛy a lo̱c ci piny, cɛ mɛy ci juaac cikɛ waaŋ ɛmɛn i̱ yiër cikɛ wä piny. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw ca lat jɛn cäŋ däpkä ɛn dap kɛ cäŋ kä jɛ. Nɛmɔ ca jɛ kui̱ŋ piny inɔnɔ, ka̱n a gɔ̱r i̱ Bible kä duŋ ni ɣöö ci scholarly ci kä ruac ɛmɛ ci kɛn ɛ kui̱ŋ piny, kɛ luɔtdɛ jɛn cäŋ ɛn daan ɛn la luɔt Christmas kä. Mi ci ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛmɛ, ruac ɛ ci liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ la cäŋ Christmas kɛ ɣöö ŋu luɔt ɛmɔ. Cɛ lun ɣöö ci lɔc naath cɛ dee tɛth kɛɛl. Duŋni ɣöö go̱o̱r kɛ luɔt ɛmɔ thuɔ̱k thuɔ̱k kɛ ɣöö jɛn dee rɛ a cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ dee rɛ gua̱a̱n ɣöö dee lɔc naath tɛth kɛ jɛ. Dee lɔc naath dee rɛ tɛth. Ɣöö jɛn thilɛ mi jiääk lat kɛn jɛ kɛ jɛ. Ɛ man nɛn ni ji̱ kɔaar Yecu mi ci kɛn go̱r ɣöö bi kɛn mat kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Nɛmɛ da̱a̱ jɛ lɛ da̱a̱n a dee wä kä kɔn diaal. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn kä ku share bä ku jɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ruacɛ da̱a̱n ci liŋ. Nɛmɛ ɣöö bi kɔn ŋuani banɛ kɛ ŋa̱c tin ga̱a̱c kɛ kɔn kiɛ tin ga̱a̱c kɛ wi̱dan. Celebration kiɛ ŋa̱r da̱a̱n lɛt kɔnɛ ban luɔ̱ɔ̱n kɛ banɛ ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n in dee kɔn wä gua̱a̱k kɛ jɛ. Ji̱ ruacɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cu jɛ pär wec jɛn ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Ɛ ban lɛni jek ɛn i̱ Happy New Year in advance kiɛ ɛ lɔcdan tɛth kɛ ruɔ̱n ji̱ di̱t ɛn bëë. Ŋot kɛn ɛ ben ɛ lɔcdan tɛth kä go̱o̱nɛ jɛn ɣöö ban rot a na̱a̱n kɛ jiäk tin kɔn ti naŋ ɛ kɔrɛ jiäkni. Ko ban ruɔ̱n mi ji̱ di̱t bi kɔn wä thi̱n kä mal. Ruɔ̱n mi ji̱ di̱t ruɔ̱n 2024 ɛn bëë. Bi lɔcdan bɛ tëë thi̱n, ko banɛ ti diaal kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɔn kɛ la̱r rɛy tëëkä banɛ kɛ la̱t ɛ gɔaa. Kä bi Kuoth bä bɛ kɔn diaal moc kɛ pual pua̱ny kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɔ. Bia tekɛ mal ban lɛni jek kä ca̱r dɔ̱diɛn. Bia tekɛ mal.